Na, ikaw na tuud in bandaan ku. Bisan aku makauna dayn kaymu. Langan-langanun mu aku biya'. Diyarara nila yaun. Bisan aku natutug na maaluk, tugang ipagtug ku, mga ikilumangan. Pag kita na di makalangan, bisan natutug, makabati. Na, ayaw, maglutaw aku. Natagad kaw, ha? Ha? Bat biya' kiyanugan, wa ka na kan biya' imibut-ibut miyari. Kimita kaw kan Ina Putli. Pag-ubus na ini, aw, pasay nila, ang iban ku. Amun pinaka number 1 sin umbul hambuuk. Ita, pinaka number 1 sin umbul hambuuk. Sumunud pa zero. Na. Wayruun na makali, wayruun na makaatu. Na wrong isub. Na isub atu. Na, mabaya' na kaw kimita. Ati duwa na kamu biya'. Mahinang ku biya' datungan mari ha. Na, nadung, atud kaw ha? Harap mu madtu. Sagad kaw ha? Abihana. Allah. Ha? Amu sayad tu, na bihaun, na biya' manga mabaya' kami kimita', atawa mabaya' taniyu kitaun, in hambuuk taymanghud ku ampa di' biya' manga dimatung sin kaina yaun, nagpanaw siya kuna lawm chocolate. Pasal in daan mari chocolate. Amu paglukuan ku kaina. Aw, nagkaluku ka kaw. Oo, na yan. Pakunta na, di' ang patay lang dyan, ha? Uy, narunga inday kan Ina Dayang. Ina Dayang. Ayaw, wala na, wala na. Ina Dayang. Ina Dayang, karin aku. Oo. Ay, ala. Ay, likod kaw na yan. Oo. May simbuli mu yan, biya' nagtutuwid ka yan. Biya' mautut aku. Ay, nalikod kaw. Yuhu, baka ni puli ku. Nakapanguan aku. Akadayan. Oo. Bukun ka kaniya almuranas. Bukun. Nakapamatang aku ha matang saying. Sakali tuud di' maamal bang kita magpangintu ha matang saying. Makamautut. Nadi. Ay, nakabuntu. Oo, nawan. Nagluput-luput in jumur ku. Ha? Ay, nabunal. Nalingkud na ba ka? Di ba, nalingkod-lingkod, tol? Ay, umaga sa ri pigi ku. Di ba, Mag-ibu ku kapagaya-kayakan ku, resa na, biyo bukod. Kita ba? Biyutangan ku naman na diaper. Ay, bukod na kayo ni Ungkol. Bukun diaper, na di sa lain in Pampers. Aw, diaper? Amu Pampers. Ay, ay. Aw, tungog ku story. Ay, na Bilkis. Ay, ano, oy, Bilkis, ay, yari. Ay, Ina Dayang. Ay, ay, taga biya' ya aluman. Apa mu kita? Na, ina ku ini biya', oh. Ay, lo kurang mana ka masikuting. Wait, wait, sa, ha? Aku, nagumawan aku biyaun. Bukun aku dito taong biya' sin nakaw na biya', beautiful tip ya pakay ku. Uy, kurang nagagiwa matuta. Oh, di' na ba? Amu nito, Bikini. Di' na ba, moro? Amu nito, amu tuta, rang lalahingan. Oo. Aru, luwi rang tumup mu. Kita ka nagdarama ku ka. Nara. Unu in mukha na mu magdako makuka? Amu sa ini, nakalanggal aku yaun tau. Ina ku ini pagarun aku. Pagaru ku. Na, nagbibiya-biya na nga ulian ku. Ay, eh. Ini puga kuno na ku biya'. Mending ka sabi puga-puga una. Ay, ipakikita sa rang dugu. Ha? Mga kuwan, ha? Pag naun si maduktul. Aw, sabi ako, ano kuwihan, ha? Pag yan na-COVID kita. Biya' hatu. Ay, materi Putli. Ay, materi ba ako? Unu in piyagbutang mu ha kuwan mu yan? Di' ba pagkarawit aku mu yan? Way, hi. Ha? Di' kuwan, di' mu ku sinira. Aw, hi. Law kuwan mahinang-hinang. Uy, aw, nasubukan ku kay Ina Dayang. In isul ka mu, nakagad ka. Way nakagad, bat ito na timulak, nag-amrod. Ito na nakakuan. Ay, kusak kayo, lolong kita. Ay, sa ku, inanak mu. Inanak ku. Yadtu ra nag-iistan sin kapal. Yes, tayo. Lingkud kaw, kuno mo to. Lingkud, lingkud pa ka, lingkud, lingkud ka. Kita ko. Apit pa ko nang di bakari. Na mata ba? Awn suwi-suwi ka. Mataw pa na. Mari na kaw kuni ang mamaglian. Bunar. Na bunar, bakat ka luhayaon. Na maupo na ako, rangan pa ako nangitaw. Na, jari niya, pag-ubus ku nangitaw, siya raw ku nilungag jugul ku agak-agak. Tay na rangit. Ay, biya' kaw kay na Bilkis, nanguli sila hunay. Nasara na ba siya lumu-lumu? Na, apit sana ko na di makari. Sakali, sakali. Mataw din ang kuhawla. Uli hinang mu na ba? Na, amura mari ku masudlat in jubul iru nagdarangan. Buwas na in doon, masudlat ku na. Na sakali, na Bilkis, nasudlat mu ra. Inday na ku sumudlat, ha. Waya nagagiwan, aybung. Dagus na na maaybung, oh. Amu na aybung ha ulanan. Amun ay bungsong na kumulos. Awa, amun manga tay mula. Ngari kaw, Guru Bilkis. Uy. Maglilingkat ka. Uy na. Uy, kaw rang nakagiban. Yan na bakuha uso. Ano yan? Duwa. Uy, kaw rang nakagiban tay iru ha ulanan. Di na, di na, pare. Ang amo na isukot-sukot ku. Amu na raw. Bukun biya' kaymu yan. Nasara na ba yan aku ini? Aw. Maglalas. Ya, tibulong-tibulong da ku. Mga hati ku bang bituanan na biya' ini. Amu sa ini lunga. Ano nga, Hinadayang nabituanan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Na, amu lunga, lugay nabituanan, way na kaumpalingan, nagsanglag bihi marang, nakautut, hapilak, ay, nakalingkud, hapilak nasunug in paisil ulang-ulang. Hinadayang, lugay nabituanan, imbaran iya ayaran, way na piyagkasukan, way na piyagkasagiran. Ay. Bisan nabituanan, oh, way nahalin in nanam. Ay. Way na sin budjak-budjak, way na sin yang-yang. Hi Raputli, laung mu sin buli' sapi', eh.